Hai ripengrang, pilakna skangba na·simang sakantikon angni channel-ona rimchaksona namnika. Dakemna da·alde na·songna anga video upload ka·atengjok. Mijalo salgni ong·aha na·songna upload ka·atgija, share ka·atgija. Dakemna da·alde anga na·songna mingsa ge·sa kan·dikgipa video-ko na·simangna share ka·na gita ra·na batenga. Dakemna ian Chhattisgarh state-o ia Bible-ko so·a aro gilja nokrangko so·e galenba uni ja·mano Bible-ko so·e nia. Bible-ko wa·alchi so·o kamjanina, da·ode na·songni Bible-ko anga so·e nigen inemna bisong sakgni mande so·e nia. Dakemna ia Bible-ni bilakaniko bisong nikna gita man·a, nikomangba bisong bebe ra·ja. Bible-niko haida mamungkon ma·sijakon, dakemna bisong Bible-ko so·e nia, so·e nioba kamja. Indiomangba kamjaomangba bisong so·taitai nia. Bible-ara lekkarara sachim, indimangba mai dake kamja inemna bisong gisiko name daken chanchichipa. Aro mitam manderangde Bible-onikoba bebe ra·na sika sika dakgiparangba dongtai pil·skaa. Ua Chhattisgarh state-ni manderangara. Ua Bible-ko kamja Isolni bilni nikenba bisong ma·sina gita man·enga. Indiomangba bisong bebe ra·ja, Bible-ko so·e galaia, aro gilja nokrangko doke galaia, dokninge galaia, aro ua Chhattisgarh district-o donggipa manderang bang·a bang·ja Kristianrang donggenchim ong·oba uko nokjamrangko dokninge mingna, aro manderangko rike gale mingna, dakanirangko niksona gita man·enga. Da·orode gipin state-o nikjawa, uan Chhattisgarh-oniko nikbataigen. Maina uno Hindu bang·bata, Buddhist-rang bang·batajokona uni gimin bisong Christian-kode nina sikja, Christian-rang jelna on·ja, Christian-rangko. Indakemna Christian-rangko namen nisina gita bisong jotton ka·a. Ua kangal mande, kangal dukki dakgiparang bilongen Christian toromko ra·e, Christian-ni gamchatako bebe ra·e mingna bisong Christian-o janggi tanggiparang ong·eachim bang·a bang·ja manderang. Uno ge·sa song damsaode, banoba nokchigni, banoba noksni dakerang ong·ejokchim. Demangba bisongna kentingtingan gilja nokrangko rikna gita, gilja nokrangko tarina gita sukni man·jaenga, olakkina gita sukni man·jaenga. Robibarrango gilja ka·na gita sukni kusi ong·e gilja ka·na gitarang man·jaenga. Uno Bajrang Dal-ni manderang re·ang re·ange halla ka·enga aro gilja ka·mitingrangon dokninge rikrurue ga·pretpreterang galenga. Dakani a·selo bisongchide chinrangkode mesokenga. Chinrangko mesokomangba bisong bebe ra·jamo. Mijaba ge·sa video-ko nikna gita man·enga. Saksa uade Thailand-osakon. Thailand-o gita nikenga. Dakemna saksa Negro skiengachim Isolni kattako, uno ua me·chikrang aro me·asarang ka·dingsteke roa, git ring·pangprirang roa, aro ua me·chikrangde an·tangni gana chinatangko gongtingke kil·krakerang mesoka. Iande dakgiparangni a·selo bisongchide earthquake ong·oba bilongen bisongchide bilongbatamo, nokjamrang, manderang nisi pil·e mingna, siang pil·e mingna bisongchide dakgipa obostarang ong·a. Indiba an·ching North East-ode maina Kristiano janggi tanggiparang bang·bata. Haida 70% ong·egenkon an·ching North East-ode. Kristiano janggi tanggiparang, Kristian toromko ra·e donggiparangmo. Dakemna an·chingode earthquake ong·oba banggria ong·oba komiaia. Indiba gipin state-ode banggrianon nokjam nisi pil·e, rusi pil·e aro manderang siang pil·esa obosta ong·a. Dakemna ia kan·dikgipa video-kosa na·songna share ka·na gita ra·baia. Na·songna bang·dami katta aganatoba video ro·gen aro da·alde August 15 mo. Dakemna video-kode ianon dona namnika. Na·simang video-ko namnikechim ong·ode like aro subscribe ka·bo. Iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.